Та мачелле шитисса шяравалу дуссия тикку. Мили куллоксар, та маган кудурен советский дисса посёлок ребур миякун тана. Ва кӀанттай оьрмулухун жучӀа дикӀайссия серпантин. Ва шяравалун примерно уртурша тичле бур цаве. И азарда, и даже ххишаласса шинну хьусса дур. Цалчин къатри дикӀун дурдар аршара удунну как маши гунна. ЧӀира капат бехту лякъун бур тиву захоронение. ЧӀираву увччуну, в сидячем положении. Я ванияр ххуйсса ницӀ къадикӀайссар, суксса ваксса зунттасса тӀутӀал арсунури. Ттуршлий ацӀик ва подземный чер жула къатралултусса ходу бикӀун бия кичва. На сегодняшний день наше село Бурши Лакского района одно из немногих в республике, где одновременно реализуются три государственных проекта по развитию и благоустройству нашего села. Буршел шяравалу цӀулаган тӀисса пикригу бур, мукун дантӀий, жагьилтал ххари бувну, навагума жагьил хъанан икӀара. Хъунсса удовольствие, са цӀрацӀне храшина хитбек сане жула кьини гьакса. Ялунчин, иншаллагь, шиву уссара навже.